Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, Justin Chandra, dalam acara kesayangan kita, Sekendaknyo Bae, Nganar-nganar Asak Bener. Yang pasti masih di channel YouTube kita, Justin Real 23. Oke, berikut ini kita ada bintang tamu, wanita cantik, penari India jugo, balik di Seberang Ulu 1, Kota Palembang. Wow. Siapakah dia? Langsung saja kita panggil wanita ini. Oke, ada Leha Matonkar. Wow, namonyo, eh. Namo India nian, eh. Nah, pakai dulu. Oke, apa kabarnya, Leha? Baik. Baik, sehat? Sehat. Alhamdulillah, ya. Oke, nanti kita akan kupas tuntas permasalahan cinta dari seorang Leha ini seperti apa. Yang pasti masih dalam acara kesayangan kita. Ikuti, ya. Sekendaknyo Bae. Sekendaknyo Bae. Nganar-nganar. Nganar-nganar. Asak bener. Asak bener. Oke, kembali lagi bersama saya, Justin Chandra, dan juga Leha. Nah, langsung saja kita akan tanya-tanya tentang seputar seorang wanita ini yang di samping saya ini, Leha Matonkar. Oke, Leha ini kan adalah salah satu penari cewek, termasuk penari baru juga, kan? Iya. Dari tahun berapo awal narinyo? Dari tahun 2000 20. 2000 berapa? 2020. Bentar, yang baru 1 tahun berarti. Cak itulah, dak 2019 dan 2020, eh. Antara cak itu, eh. Iya, cak itulah. Berarti memang betul-betul termasuk baru juga, eh, memang. Oke, terus awal punya grup itu di grup sapo? Pertama kali waktu itu. Di grup. Pasti yang itu. Sandi bukan? Sandi, iya. Memang Sandi yang waktu itu. Iya. Memang banyak dari Sandi ya yang diajak, yang kuajak ini ya. Oke, terus Leha ini kan kalau dak salah ado Ayu juga kan kemarin yang lebih dulu jadi penari India. Nah, terus ngapo barulah nak jadi penari terus stop nari? Nah, stop dewek atau dipakso dari seseorang? Siapo kemarin namonyo? Indah. Itu Indah. Indah. Nah, ngapo dia berhenti? Padahal kan baru juga kemarin, baru ada nama juga, cak tu nah. Bukan dari dio sih, cuma dak boleh cowoknyo, cak tu nah. Oh, tapi niat dio masih pengen nari lagi? Pengen, cak tu nah. Oh, berhubung dak boleh cowok yang tadi kan? Iya, berhubung dak dikasih boleh oleh cowoknya kan. Emang nak, mau nak ke apo? Tibo-tibo dak boleh tuh? Dak tahu sih, caknyo tuh belum pasti. Sampai sekarang belum bisa, dak katek kesepakatan? Iya, belum. Belum ado, eh. Oh, boleh termasuk nurut jugo si Indah namanya, eh. Iya. Disuruh dak boleh nari. Oke, padahal belum jadi istri sih sebenarnyo. Pastilah. Iya, cak itulah, Kak. Oke, sekarang kan berada di grup Mister Raja pimpinan Dokter Andes Izal Aziz. Cak mano sih kepemimpinan Izal tuh, lemak idak, terus galak marah dak wongnyo? Iya. Jujur, aku tahu. Iya, lo. Iya, lemak sih lemak, nyaman. Ah, nyaman, eh. Iya, nyaman. Terus galak marah dak wongnyo sih dionyo? Kalau dengan aku sih dak pernah dio marah. Dak pernah, eh? Dak pernah. Ini cinta apa dengan kau dia ni? Dak tahu sih. Yo, karena aku dak pernah banyak ulah gitu kan. Ah, pokoknya apo yang diomonginnyo kau nurut kan? Iya, nurut nian malahan. Oh. Jadi istilah tuh dak katek hak dia nak marah ngapo-ngapo, eh. Iya, dak pernah. Dak pernah. Tapi kalau dia marahi wong lain sering? Yo, nemen. Nemen, ya? Nemen. Jahat dak mulutnya? Jahat, cak betino lah. Oke, pernah dak Oke, pernah dak sih kalian dak digaji saat nari atau idak full, nah itu alasannyo apo? Pernah, kalau dak full tuh pernah. Nemen kan kalau saat ini. Kalau awal nari melok dia tuh dak pernah. Dak pernah. Baru-baru inilah jarang. Baru inilah. Jarang full cak tuh nah. Ngapo? Alasannyo ngapo? Yo, alasannyo ini tepakek lah, terus ini diambek wong itunyo tuh. Oh, sebagian tuh diambek wong. Yo, sebagian tuh diambek oleh itunyo lah. Oke, tahu, tahu, tahu. Oke, terus ada kabar-kabar burung juga. Katanya Leha ini pernah menjalin hubungan dengan sesama grup, yaitu Harry. Bener apa idak pada waktu itu? Iya, pernah. Pernah, kan? Iya, pernah, cuman sebulan sih. Cuman sebulan. Dak ado lamo idak e. Ngapo putus pacak samo Harry? Karena galak ngaibon apo Harry? Iya, tak apa-apa, Peh. Lemak bekawan, Peh. Iya, lemak bekawan. Itu saat pas putus pertamo samo ini e. Samo Agung e. Iya. Oke. Jadi benar ya cerita itu kemarin tuh ya. Iya, benar. Karena ada kabar-kabar juga. Iya, benar. Oke, mungkin penari sekelas kayak kalian ini kan yang masih-masih ABG cak itu kan pada tahu kan hubungan kau dengan Agung pada waktu itu. Nah, kemarin itu ketemu di mano sih samo Agung? Iya, ketemu kan, Agung kan awal nari kan. Kan aku dulu masuk di grup Sandi tuh kan. Oh, jadi dulu kau nari daripada dia, ya? Dulu aku, lamo dulu lah aku. Dulu kau masih ya? Iya. Agung tuh aku lah berapa bulan sih intinya. Nah, baru dio masuk. Iyo, dio masuk samo kawannyo rombong-rombongan kan diajak Sandi kan. Nah, jadi yo aku lah disuruh oleh Yuk Cindy tuh ngajari dio kan. Oh. Cak itu. Jadi timbul benih-benih cinta. Dasar, memang dasar. Jadi yang nembak siapo? Dio, apo kau? Dio. Dio e. Gentle rupanyo e. Oke, kemarin itu pas jadian bener-bener cinto nian, apa cuma hanya sekedar ya yang penting ada pasangan bae sih? Awal ceritanya tuh kan Agung tuh kan lagi deket dengan Fitri kan. Fitri. Penari, penari jugo, tapi dia tuh baru jugo sih, baru nak ini, tapi idak lagi kan. Fitri yang balek di ini ya? Kuto itu bukan yang kecik itu? Bukan, dia sekarang lah nikah. Oh, dak tahu aku yang mano e. Iya. Budak Sandi juga? Iya, budak Sandi dulu juga. Tapi baru nian. Oh. Langsung berhenti kayak itu nah, belum dikenal wong banyak kan. Iya, makanya aku dak tahu dengan wongnyo yang mano. Iya, ya, dia deket dengan Fitri kan. Nah, jadi kan wong tua Fitri itu dak seneng dengan Agung. Ngapo dia dak seneng? Dak tahu sih. Alasannya ngapo? Pasal apo ya? Pasal Fitri itu nginep di rumah Sandi kan. Ado Agung. Yo nyalahi Agung lah kan, baknyo tuh kan. Nah, jadilah kan Cindy ni, Cindy bini Sandi tu kan takut kalau Agung tu disalahke kan. Iya. Nah, jadi disuruh oleh Sandi samo Cindy, aku harus deket di Agung kan, biar Agung tu bisa lupo dengan Fitri. Oh. Jadi idak rumit masalahnyo. Oh, jadi itu awal-awal ceritanya tu kan. Oke, terus maaf kalau nanyo e, lebih jauh dan agak sensitif. Dak apa-apa kan? Iya, dak apa-apa. Hanya ingin tahu bae. Iya, dak apa-apa. Leha samo Agung ini sering nian putus ya, putus nyambung, putus nyambung. Nah, itu sudah berapa kali sih putus tapi balikan lagi sih? Berapa kali? Nemen sih. Nemen kejadian cak itu? Iya, nemen. Setiap ado masalah tuh pasti ngeluarke kato-kato putus cak tu nah. Dari dio? Dari dio. Bukan dari kau? Dari dio. Dak pernah dari kau? Dari aku dak pernah. Dari dio tuh lah, sekecik masalah pasti dibesakkenyo. Ya, langsung cak itulah. Kasar dak sih wongnyo? Karena dio pernah ngomong katanyo pernah, dio nampar kau pernah? Iyo, kasar, tapi yang bingungnyo tuh aku masih bisa bertahan dengan dia cak tu nah. Kasar yo, kasar nian. Ngapo kau biso bertahan samo dio sedangke dio perlakunyo cak itu samo kau? Iyo, namonyo jugo hati, Kak. Kito dak tahu. Ya itulah, aku bingung dengan hubungan kalian ini, putus nyambung, putus nyambung. Aku sudah juga berapa kali ngomong sama Agung juga sih. Kalau kau memang cinta nian, kejar. Kalau kau idak, sudah lepas tuh. Idak usah ketemu nian. Aku juga ngomong dengan kau kan waktu itu, tahu kan. Jaku, Leha, kalau kau cinta, yo, jangan main-main. Ya kalau cinta kejar, kalau idak, idak usah nian. Jangan kamu model cak itu terus. Iya, saling sakit kalau cak itu tuh. Iya, itulah jaku tadi. Terus sekarang hubungannya sama Agung lagi putus atau lagi panas-panasnya atau sudah CLBK lagi? Lagi panas-panasnya sih. Kemarin tuh sempet nak deket lagi kan. Baru-baru ini lah. Iya. Sempet nak deket lagi kan. Yo, aku tahu dia lagi deket dengan Penny kan. Penny, iyo Penny ini. Penny mantan Bicu dulu. Iyo, Penny mantan Bicu kan. Nah, aku juga tuh chatan dia kan. Yo, aku ikhlas sih. Men dia memang nak sama itu kan, aku dak makso kan. Daripada dengan aku iyo, dengan Penny iyo, kan dak lemak. Nah, cek itu nah. Katanya kamu chatan sudah dengan Penny, kau ngechat Penny ya? Iyo, aku ngechat kan cuma nanyo, jaku siapa Agung kan. Aku cuma nak mastike sih, bukannya nak marah. Itu juga Penny ngomong, kalau aku kan biasa be cuma nanyo, idak do cak betina lain kan, kalau langsung nak ngegas kan. Yo, cek itu lah. Oke, pengen dak sih balikan lagi samo dio? Karena setahu aku, dio jugo cinto mati samo kau. Tapi saat ini cuma dio masih ado raso kecewa yang terlalu besak kepada Leha. Kakak tahu karena dio galak sering curhat samo aku. Kalau pengen jujur, jawab jujur di sini, dak apa-apa. Kalau masih cinto dak kira-kira kau samo dio? Iya, kalau cinta sama sayang tuh masih. Tapi Cinto, masih cinto. Iya, cinta masih. Terus yang aku jugo marah kemarin, kau deket samo wong apo? Kayak maaf ya, kayak dengan Sahrul kemarin. Itu ngapo? Aku tuh di situ sakit loh hati dio kemarin. Iya tahu. Aku tuh dengan Sahrul tuh kemarin cuman deket kan. Iyo, men nak diomongke kalau nak memang nak cewekan kan. Dia pernah minta kepastian sama aku kan. Siapa? Ininyo, Sahrulnyo. Nak kepastian kan. Tapi ku jawab aku dak biso untuk sekarang karena tahulah dewek aku cak mano. Aku belum biso nak ngelupoke Agung. Aku ngomong dengan dio. Tapi kau setiap hari ku jingok jalan terus sama dia. Idak, jarang kalau nak, kadang dia galak nganter aku latihan, kadang dia nganter. Terus kalau nari apa-apa kau duet sama dia terus aku lihat kan. Idak, jarang, Kak, kalau sepanggung be. Itu kan jarang sepanggung, cuman sekali dua kali lah. Nah, kemarin kau kan deket samo cewek dio sekarang si Liza itu kan? Yo, deket. Nah, sekarang kan ruponyo mereka ado hubungan sekarang kan? Yo. Sakit dak kau kiro-kiro dicak ituke? Ya sakit sih idak sih, ya karena kan aku perasaan juga dak punya sama dia kan. Cuman sekedar terharu be karena dia galak nganter aku nari jauh-jauh cek tu nah. Terharu, bukannya punya hati apapun, punya perasaan. Terus hubungan kau samo Liza cak mano sekarang? Hubungan aku dengan Liza, yo jauh, dak ini ya kan kemarin rusak nian. Kemarin kan aku tengok status kau, ini sahabat aku, berduo main TikTok kan. Iyo. Tapi alhasil sekarang dio samo Sahrul. Kemarin kau samo Sahrul, ujung-ujung dio samo Sahrul. Kemarin kau nyakiti hati yang kau memang kau cintai di saat itu. Aku tuh cuma ngomong be samo kau, kalau kau memang kau cinto nian, jangan pernah nyakiti hati wong gitu nah. Iya sih, Kak. Ya aku dak do bela si Agung idak sih, cuman yo cuman perasaan itu aku tahu cak nah. Iya. Terus Leha itu meraso dak sih bersalah sama Agung? Dan apa sebenarnya kesalahan Leha menurut diri kau dewek? Terlepas Agung juga pasti ada salah sama kau. Iyo, kalau kesalahan aku sih, iyo aku kayak tega itu nah. Nengok dia sakit kan pas ketemu, pas kami di jalan aku berdua sama Sarul kan, aku juga ngerasake sakitnyo cak mano. Kemarin kan sempat kami ke Lampung kan. Ya. Dia dak tahu kalau di situ ada Sarul. Ya. Memang aku diem, ku dak kunjuk tahu, dia terkejut waktu itu. Kak, uji kamu Riko yang bawa mobil, ngapo ini tuh Sarul? Yo dak apo-apo, jaku. Mami jugo sudah nelpon aku, Can cak mano? Ini kato Sarulnyo dak usah ajak si Agung. Dak apo-apo, jaku, selagi aku ado di sano aman-aman bae. Sarul biso aku handle, Agung biso aku handle, jaku. Pokoknyo katek masalah. Iyo, aku jugo ngomong itu dengan Agung, jaku. Akor eh. Apo dio akor, ujinyo. Nah, emosi be ini, ujinyo. Yo, tetep aku yang dinginkenyo. Iyo. Selagi ado aku sih aman pokoknyo. Oke, sifat jahat dan baiknyo Agung di mata seseorang Leha tuh seperti apo sih? Iyo. Sifat jahat dan baik dio. Kalau jahat tuh aku dak seneng dengan dio tuh eh, masalah kecik dibesakke dan terus yo kalau dio mungkin cemburunyo terlalu berlebihan kayak. Kalau dio emosi tuh jahat nian, Kak, apo be diapokenyo cek tu nah. Dan jugo aku yo gitulah. Sifat buruk baik dio apo? Yo. Menurut Leha? Yo baik dio kan, yo kalau aku dio tuh ngerti wongnyo cek tu nah, men aku lagi capek, aku pegel kaki, yo dipecetinyo cek tu nah, aku baru samo dio sih. Dio cek tu kan, dio ngerti mak itu. Nah, kalau ngerti ngapo nak dilepas? Sayang kan sebenarnya. Iyo. Karno nemen bebala tuh, Kak. Jadi meraso capek cek tu nah. Cuman alasan itu bae. Dio jugo sih sampe saat ini kadang kan aku galak marahi samo dio. Ngapo sih kau, secinto apo kau dengan Leha tu? Kadang aku pernah galak ngatoi kau, jujur aku kadang aku. Tinggalke jaku betino cak itu, untuk apo? Nyakiti model cak itu kan pernah. Aku jujur dengan kau, aku wongnyo apo adonyo perperan. Ya mungkin kau tahu juga kan cak mano kan. Daripada di itu kan. Berhentilah, jaku. Aku kan pernah jugo, aku jugo sudah pernah sekak dio jugo. Kalau kau memang dak cinto dengan dio, dak usah ke rumah dio lagi, dak usah ketemui dio lagi. Pernah kan aku cerito samo kau cak itu. Dengan dio jugo aku pernah, dak usah ketemui lagi Leha. Iya, aku tuh Karena ngapo? Kalau kamu masih ketemu, kamu dak biso move on. Seterusnyo teinget terus. Samo apo yang aku omongke dengan kau, dengan Agung jugo aku omong cak itu. Tapi kami tuh pernah jugo, Kak, dak ketemu lah lamo cek tu nah. Tapi pas ketemu lagi, yo deket lagi cek tu nah. Kami pernah di fase jarang, dak pernah ketemu lagi cek tu nah. Break, break setahun nian. Setahun pernah. Iya pernah. Baru ketemu lagi, ya jelas deket lagi kan. Oke, pertanyaan berikut. Maaf sebelumnya ya. Ya. Kakak lihat di setiap ado tari India itu kau selalu ado. Di mano bae kau nonton, bahkan di pucuk panggung nian. Itu karena hobi nian atau cuma sekedar ilang kesuntuk di rumah sih? Aku jengok di grup itu kau ado, di grup itu kau ado, bahkan jauh-jauh tuh kau tonton. Hobi kau nonton cak itu grup wong? Iyo, karena sontok be di rumah tuh kan, aku jugo kan jarang keluar, siang jugo kan aku dak pernah keluar. Nah, di situ kau samo siapo pergi ke sano kan? Dio kadang kan, oh, Kak, dio nonton lagi Kak katonyo. Dak tahu samo siapo. Nah, otomatis kan kau dengan wong lain itu. Iyo. Nah. Kadang samo Yu Ayu kan, dan terus kadang samo Aming, jujuran be kan, samo Aming. Ya sudah itulah. Kalau dengan lanang lain tuh dak pernah. Dio tuh dengan budak-budak itulah. Wongnyo dio tuh, Ceh, Agung itu wong cinto sebenarnya dengan kau. Cuman wongnyo tuh sifatnyo dak galak nyuruk dengan wong. Iyo, dio tuh. Mugolah sesakit apopun dio dak galak nak nyudut ke dengan wong. Misalnyo cak ini, "Oi Leha, aku cinto nian dengan kau," wong itu kan. "Aku sayang nian, pacak dak kau belain aku?" Idak mungkin pasti keluar dari mulut dio. Dak pernah. Dak pernah. Karena aku tahu dio wongnyo. Karena dio tuh cak mano ya, merasa merendah, minder, meraso diri dio dewek yang dak punyo cak itu. Meraso cak itu, aku tahu wongnyo. Jadi meraso cak men takut lagi ditolak, ditolak kan. Raso lebih sakit lagi. Nah, aku tahu sih di situ. Iyo, gengsi lah cak itulah, samo-samo gengsi kami beduo tuh. Oke, Leha kan tahu dengan keadaan Agung cak mano, keluargo dio cak mano. Iyo, tahu. Nah, kau itu tipe orang yang menuntut dak sih dengan keadaan? Yo, dari Kau tahu kan keadaan dio cak mano? Iyo, tahu bener. Malu dak kau dengan dio ngamen setiap malam? Itu jugo untuk keluargo dio loh. Tidak, dak pernah malu. Dak pernah aku ngeluarke kato-kato malu depan dio. Dan jugo dengan wong lain dak pernah. Pernah dak dio nraktir kau? Yo, kalau dio ado duit, pasti dio ngeluarke makanan, galak dibelikenyo. Yo, kalau dio katek duit kan, men aku ado, yo aku, men dio ado. Iyo, sebenarnyo namonyo pasangan itu, namonyo pacaran itu saling tutupi lah. Pokoknyo sesuatu yang namonyo kelemahan itu idak selalu nak kito terus, di saat dak katik gantian, cak itu. Aku jugo kan wongnyo dak pernah minta-minta cak itu nah. Aku nak minta ini, nak makso, dak pernah. Dak pernah emang dari dulu aku cewekan emang dak pernah cak itu. Dio jugo kalau galak pun ngomong selalu nak ngeluh, kau nak ngeluh. Nak ngeluh apo? Kalau kau ngeluh terus, dak sudah-sudah lagi, jar aku. Hidup kau dikit-dikit nak ngeluh, dikit-dikit aku wong dak punyo. Lah, apo kabar wong yang di bawah proyek itu? Iyo. Berarti kito masih lebih dari wong. Kau masih punyo rumah, masih pacak makan. Masih biso tiduk lemak. Masih biso bekrim. Iyo. Biso ngelawing kan. Iyo. Oke, Leha kan sudah baik galo dengan keluarga Agung. Mereka tahu dak sih kalau kalian itu idak bersama lagi? Kalau dak tahu sih kayaknya tuh. Dak tahu. Dak tahu. Karena kan kalau aku ke sana kan dia tahu. Mamaknyo jugo dak tahu. Dak tahu. Kalau kamu ini katik hubungan lagi. Dak tahu. Pasti kan wong keluarga dio nanyo-nanyo, kok Leha jarang ke sini. Dak tahu, Kak, kayak yo karena men aku ke sano tuh kan yo cak itulah kan, cak wong cewekan kan, deket cak mano, yo mungkin dikironyo kami cewekan kan, dio jugo ngomong ujinyo, uji embahnyo kan, ujinyo kalau pacak jangan jadi dengan wong lain, ujinyo dengan Agung inilah, men kau memang cinto dengan dio, dio ngomong cak itu. Kato mbah yang lanang. Mbah yang betino. Ombainyo. Iyo, soalnyo aku yang lebih deket dengan ombainyo daripado mamaknyo. Soalnyo mamaknyo jarang ado di rumah. Iyo, mamaknyo ganas, mamaknyo. Mamaknyo ganas main kuda lumping. Kayak preman Mak Agung tuh. Apanya sih itu? Oke, berikut ini, jika suatu saat kau menerima undangan pernikahan Agung dengan wanita lain, apakah Leha akan datang dan apa yang kau ucapkan sama mereka? Yo, kalau itu bikin dio bahagio, yo insya Allah aku bakal datang. Terus yang kau ucapke samo dio apo? Yo, semoga dio bahagio kan. Terus? Ya itulah yang aku biso omongke. Semoga bahagia. Iyo, dak pacak ngomong apo-apo lagi. Dak ado nak nyantet idak? Dak. Namonyo bukan jodoh kan. Oke, jika suatu saat kau menikah dengan yang lain dan bukan dengan Agung, apa yang kau ucapke dengan dia? Ya, semoga dia dapat yang lebih dari aku, yang bisa nerima dia apa adonyo dan bisa dekat dengan keluargonyo, sayang dengan keluargonyo lebih dari aku. Cak itu. Cak itu be. Oke. Bukan apa dia ingat-ingat. Oke, jika suatu saat Allah menakdirkan kalian berdua berjodoh, apa kau akan terima itu? Iyo, insya Allah diterima kalau dia memang benar-benar tulus. Tulus. Iya. Aku yakin dia tulus sih sebenarnya. Cuman ego dan raso sakitnya bae yang masih ado. Iya, tahu. Dio tuh cinto, tapi raso yang membekas itu masih ado. Itu be makonyo saat ini dio belum biso nerimo hati dio, tapi dak tahu untuk kagek. Tapi untuk melupoke kau, dak biso. Makonyo dia tuh berusaha untuk mencari pengganti, ndeketi betino ini, ndeketi itu untuk melupake kau maksudnya. Tapi nemen sih dia cak itu, tapi masih balik ke aku cak itu. Nah, itu apa? Cak itu pun aku nemen kan, kagek dekat dengan lanang kan, begitu pun dio kagek dekat dengan betino. Tapi ujung-ujungnyo pasti balik ke aku. Oke. Cak ini nah, maksud aku tuh Leha tuh terlalu mudah jatuh cinto raso menurut aku sih. Caknyo wongnyo terlalu mudah jatuh cinto dengan wong. Lah berapa kali kan aku jingok kan kau dengan siapo kemarin tuh? Yang dengan yang budak Sataya tuh pernah nggak? Aku jingok tuh, kau pernah jalan sama budak Sataya itu? Dak pernah. Yang si Robi-Robi itu? Iyo, cuman kakak adek be. Dio memang galak dengan aku, Kak, e. Dari awal ketemu dio memang pernah nembak aku. Sampai sekarang. Itu pun dio galak ngomong, "Sudahlah, Dek, ujungnyo kau tuh balik, pasti balik-balik yang lamo tuh lah ujungnyo. Itulah aku males nak deketi kau." Nah, cak itu. Nah, terus yang dengan adeknya siapa tuh, Sapna tuh? Iyo, bener adek itu ya? Adek Sapna tuh emang bener aku pernah cewekan samo dio. Itu saat pas pertama putus nian itu kau dengan Agung ya, waktu itu kan? Iyo, pertamo nian, pertamo putus nian. Nah, dio jugo pernah ado hubungan jugo dengan yang kemarin itu kan. Iyo. Tapi dio idak, dak ado sepenuhnyo cinto sih sebenarnyo. Cuman untuk, ya, ngisi kekosongan bae. Iyo. Dak terlalu cinto. Kan samo-samo ado pasangan kemarin tuh kan, dio. Tapi dulu kau loh kemarin. Iyo. Tapi sudah tuh dia juga dapat betina juga. Sama dia begawe itulah kan kemarin kan. Iyo. Ya, itu untuk menutup sebuah kekosongan bae. Oke, pertanyaan terakhir. Jika suatu saat tidak akan pernah bersama lagi, apakah akan terima itu dan ikhlas menerimanya? Ya, kalau ikhlas tuh kan belum tentu ikhlas, tapi harus berusaha ikhlas. Walaupun pura-pura tegar apa. Berarti kau memang masih cinto lo dengan dio berarti? Jujur? Iyo, masih cinto. Masih cinta? Iyo, sampai sekarang. Sampai sekarang? Bisa dak kau pegang janji kalau kau masih cinta dan idak ado lagi dengan uwong lain? Iyo, aku tuh. Kalau kau masih, memang masih cinto dengan dio, suatu saat pasti dio pasti nerimo kau. Tapi dengan cara kau, jangan cak kemarin-kemarin lagi, deket samo uwong. Setidaknyo kalau kau nak jalan, ngomong, "Aku dengan ini peginyo. Boleh dak?" Masih kiro dak boleh, dak usah. Ya, kalau kau memang cinto dengan dio. Iya. Ya, kalau kau dak boleh, antar aku. Iya. Cak itu maksud aku tuh. Idak, memang sih bekawan, mungkin bekawan. Misalnyo, cak kau misalnyo dengan Sarul minta anter kan, boleh. Iya. Yo, sebenarnyo boleh, tapi kan kalau memang kau cinto nian samo dio, kau minta izin dulu dengan Agungnyo, ngomong, misalnyo dio idak boleh, yo kau anter aku, cak itu nah. Iya. Kenemenan tuh dak dibolehnyo kan, aku galak ini kan, WA aku tuh galak disadapnyo kemarin tuh kan, dijingoknyo aku galak minta anteri makanan di Kak Aming kan. Iya. Nah, jadi tuh dijingoknyo kan oleh dio, marah cak itu nah. Nemen lah. Nemen lah marahnyo. Cemburu mungkin kan, dak tahu sih. Iya. Cemburu itu kuat kayaknya. Iya. Memang kuat cemburu. Memang itu overthinking-nyo dia tuh. Nah, seharusnya hal-hal yang cak itu sih sebenarnya kayak, ayo kau kan nurut nian kan dengan si Iya, nurut nian. Nah, nurut nian. Cak bisa dak kau cak itu, tapi jangan sampai terlalu nian cak itu. Iya. Yang sesuai. Misalnyo, "Jangan pergi samo cowok kalau aku dak nyuruh." Ya dak usah. Iya. Kan kemarin dak sewajarnyo jugo sih cak itu. Otomatis kan dio cemburu. Iyo. Kemarin tuh kan aku nemen diomonginyo, dak usah keluar terus, dak usah keluyuran kan. Yo, untuk kemarin tuh kan aku nurut nian kan, aku lah berusaha pengen tulus dengan dio kan, pengen nak benar-benar, idak lagi nak nyakiti dio. Nah, aku tahu, tahu jingok chatan dia sama Feni tuh. Yo, kecewa kan aku kan. Di saat aku pengen serius, pengen tulus, pengen setia dengan dia, dia cak itu, giliran aku cak itu, dia cak nak pengen serius dengan aku. Aku bingung, Kak, kalau cak itu. Oke. Jadi cak itu ceritanya ya. Iya. Oke, mungkin di situ saja pembahasan kita pada malam hari ini. Semoga bermanfaat ya. Semoga dia mengerti. Nah, iya, buat semoga. Agung juga, buat kau juga, kalau memang masih saling cinta, yo berusaha mengerti satu sama lain. Iya. Kalau kamu model cak itu, sulit. Kamu cinta, tapi kamu egonya luar biasa. Cemburunyo luar biaso. Kapan? Tidak bakalan berakhir dengan lamo, cak itu nah. Pasti ribut terus, ujung-ujungnyo ribut. Nah, kalau misalnyo ribut terus, lebih baik yo dak usah. Iyo, man masih samo-samo besak ego kan, lemaklah cak ini dulu kan. Iyo, saro. Iyo, man samo-samo ngerti baru. Jalan pintas kayak. Iyo. Jangan bes, kau jangan ngeles bong. Oke, Leha, terima kasih ya sudah berbagi cerita bersama kita yang pasti di channel kita Jasin Real 23. Oke, buat kalian semuanya, ditunggu saja bintang tamu-bintang tamu selanjutnya, siapa lagi setelah Leha ini. Saksikan terus dan tetap berada di sini dalam acara kesayangan kito, Sekendaknyo Bae, nganar-nganar asa benar. Oke, saya Jasin Chandra, sampai jumpa lagi, sampai ketemu lagi di waktu dan di tempat yang lain jugo ya. Oke, akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.